Hallelujah. Isor bishi bhal ase, ami khan sob nimite. Kile tai laga ichha, tai sob bhal nimite tai bhabana kuri thake na. Aji ami khan eki logote log kuribole dia bi tai laga bhabana dangor thakise. Etu Isor laga mon thakise de. Ami khan sob eki logote ekta Isor laga kotha huni lobo. Aro Isor logote thanks di kena ami eki logo para ahi takot pra ekta mon, ekta morom, ekta biswas hoi kena Isor logote thanks di kena prarthana kuribo de. Ami ekta awaz ekta hunibo de. Isor laga awaz ekta bhal ekta huni lobo de. Hebrew chapter 12 te, 12 verse 6 te ena koi ase, "Kile koile jun ke itu malik morom kure, tai gali kure aro mari thake, sob chukura ke jun ke tai lobo." Sabi na? Iman bhal kotha na? Sabi na? Aiya. Nolobole laga chis tu belai dibole ase tu na? Tai sabi, yate kua tu iman bhal pra koi ase. Tai pra morom kuri kena thaka chokra chukuri, tai pra morom kuri na thaka manu khan ke tu tai pra gali kure koise. Amen. Etu kile gali kure? Tai ek din ahibole ase. Ek din tai ahibo. Etu time te tai laga bacha khan koi na tai laga chokra khan tai lobole nimite tai gali kure koise. Tai tu lobole nimite. Amen. Etu khushi ase na nai? Bishi khushi ase de. Etu nishina ami khan kun bi mon dukh kuribo nalage de. Mon dukh nakuribo lage. Isor laga ami, Isor pra ami ke tai laga plan bishi dangor rakhi ase. Etu tai laga plan rakha tu ki ase? Age te ami khan madam pra koise to. Iman bhal pra koise. Apni khan ke bi etu koi thakibo, madam bishi khushi ase, Isor apni ke dikhai dia, aji apni laga kam etu jaga to. Sabi to, bishi manu aji Isor laga kam kuribole bi mon ase, theng hath bi thaki na bi Isor laga kam kuribole bi mon ase, aro theng hath thik nathakile bi Isor laga kuribole mon ase, kintu namatia bishi ase to. Aji to ami khan ke matise to, madam, Isor he apni laga ministry aro family te aro asis kuribo dibo de. Ami khan kitia Bible te jabo de, etu wachan te kitia sai kena jabo, Isor laga dangor plan ase. Etu dangor plan tu bhal manu khan ke dikhabole nimite koi ase de. Bhal manu khan ke, "Hey, ami khan bi eneka ase," koi na gana bi kuri na dikhabo. Aru ki talent Isor para dise, etu loi kena jabo de. Etu karne aji ami khan mon dukh nakuribo. Kon bi mon dukh nakuribo de. Aji ami laga chukura khan dikhe bohi na mon dukh nakuribo lage de. Etu mon dukh kurile tu Isor bi khushi napabo to. Bible te koise to, tai lobole karne morom kuri koise to. Tai pra lobole karne morom kuri koise. Hebrew chapter 12 verse 6 te clear ami khan ke koi dise de. Isor ke bishi thanks di ase de. Aji apni khan yate bohi kena kunuba manu morning te kun prarthana kure na nakure? 3 baji te kure na nakure? Kun bi nakure na? Ha, kuri thakibi de. Morning te uthibi 3 baji, 4 baji laga nohoi. Kiman ami khan rest kuri na ghumabo, uthile Isor ke thanks dibi. Ha? Time nai. Ekdam Isor ke thanksgiving di kena prarthana kuri thakibi de. Aru yate ahi kena thaka tu, apni khan bi guti dhura ekta hobo lage. Apni khan yate pra ja tu, apni khan nije jaga te ekbar jabo. Jai kena kuntu kuntu jaga te jaile bi, etia alag alag church te bi jabo pare. Jai kena gana bi kuribo. Sabi to, etu time te theng hath bhal thaka manu khan pra dikhibo. Aiya, etu manu para eneka kuribole pari kena, aji ami theng hath thik thaki kena, ami Isor najani kena bera tu thik nohoi to. Takhan bi Isor bisaribo de. Apuni khan logot te para guti dhuribole dibo de. Isor laga morom dangor anibole dibo de. Etu ami bishi lamba koi dia ase. Kintu Bible te koa nishina, tai para morom thaka, tai para morom thaka manu ke he gali kuri koise. Kile gali kuri koise koile tu, tai para lobole nimite last din te ahi kena sorgo te eki logote thakibole. Sorgo te na chuku kana thakibo, na kan binga thakibo, na gonga thakibo, na paralyze thakibo. Sorgo rajyo te kun bi bura bi nahobo, kun bi eku bi nathakibo, thik thak eki logote thakibole ase de. Etu karne mon dukh nakuribi de. Aru khushi para ahi apni khan sob prarthana te dangor kuri kina Isor logote mangibi, kneel down kuri thakibi. De, aru ek din ami khan aru bi bhal bhal log kuribo, aru ami khan bhal bhal log kurina aru Isor logote testimony dibo de. Amen. Aji aha ami khan bi Free Gospel Ministry team ase. Free Gospel Ministry laga team para ami khan prarthana ekta hoile bi kuribo. Ami khan dhun bati tu sob Isor laga te ase. Dhun tu Isor laga te ase. Kintu ami khan sob Isor logote prarthana kurina ki asis ase, etu asis tu di kena birabo. Etu laga kotha ase de, etu karne ami khan sob logote ami bishi Isor ke bishi thanks di ase, aru bi ami repetition kuri ase. Madam, aru tai laga family, Isor para hi aru double, double, thik aru niche te Proverbs chapter 16, verse 1, 2, 3 te koa nishina, tai laga plan, tai khan laga plan kuri ase. Hi time homoi asis kuri dibo de. Aru jawab tate para pabo dibo de, hoina. Etu khata para koi di ase. Amen. Ekdom Isor logote thanks kurina prarthana kuribo. Amen. Madam para bi kiba kobo? Tai khan olop bacha khan time lobo. Thank you. You go and bring. Si, Lang. Yes, ma'am. Tai na, tai Zishila dangor ama para etu gana bishi khushi pai aro tai request kurina ase na. To tai chokra para gana gabo, tai bishi gana bhal kure. Aro etu gana toh mola testimony gana moi bana la na. Acha, acha. Gana ase, tai eman sundor para gai. Tura, tai bi kali hi pojishe. Ena kurna moi olop age te tai ke church jabole time te, "Etu gana gabi de," koisile, tai ena try kuribo koina ase. Kinika pale para hoile bi gai dibi, eku nohoi. Tai ke moi di ase, etu piche te ekta chukri para Bible puribole dibo. Baja bi moi jun ka.